ہن 50 جداں تینوں لبھے نا کلے نوں۔ ہاں۔ اداں 50 مینوں وی لبھنے سیگے نال۔ او تیری خیر، ایہہ ڈیلیٹ کر کے نواں بنا نہ لواں؟ نہیں، اوداں تاں چھ ست لائک ہو جاندے آ۔ کدے غرور نہیں کیتا۔ میں کدے غرور نہیں کیتا، بڑی چڑھائی ہے اپنی۔ لال شرٹ دیکھ تے پوری لیبر ہی کھڑی رہوگی بھاویں اوتھے ہی اک جگہ تے۔ تھوڑی چھڈ دے پتلی۔ پتلی نہیں جاندی ہیگی بھائی، توں جلے اپنا تقریر بند کر ماڑی۔ السلام علیکم، کی حال ہے میرے ویراں دا؟ امید کردے آں سارے ودھیا ہوگے۔ سٹارٹ کردے آں اج دا نواں ولاگ۔ سویرے سویرے نا بارش نے اک جھٹی لا لئی، ہلکیاں پھلکیاں کنیاں آ گئیاں اک واری۔ بارشاں دی وجہ توں ساڈے جیہڑے کم آ نا انے لیٹ ہو جاندے نا۔ اگے دو تن دن بارش وچ رہی آ نا، ساڈے دکان دا کم جیہڑا نا واہوا نا لیٹ ہو گیا۔ دو تن دن جیہڑے نا ساڈا اگے چلا گیا کم۔ کل انا زیادہ کم سی نا فیر، تے فیر وی کم جیہڑے نا وچ رہندے آ ہجے۔ ہن اج اسیں کم کرنا سیگا، کم کرنا باہر گلی دے وچ، پر جے موسم اداں رہیا بارش والا تاں کم ہونا کوئی نہیں۔ کل اک بندہ آیا سی، کہندا پینٹ کرانا وا، تے میں اوہنوں کہیا سی، میں کہیا پرسوں آؤں گا تیرے۔ تے اج تے موسم خراب ہویا کھڑا، ہن کل دیکھو کی بندا وا۔ جے اج آلے کم ساڈے وچ رہ گئے نا کرن توں، تے ایہہ اج آلے کم فیر کل تے چل جان گے، تے کل آلا کم پرسوں، تے پرسوں آلا چوتھ تے، جیہڑا نا کم اداں ای اگے ترے جانا وا۔ فی الحال اسیں بیٹھے ناشتہ کرن واسطے، ناشتہ کردے آں تے اس توں بعد فیر نا دیکھدے آں کی روٹین بندی اے۔ ساڈے نال جڑے رہو، جیہڑی ساڈی اج دی روٹین ہوئے گی، اسیں ساری تہاڈے نال شیئر کراں گے۔ ناشتہ کرن واسطے محمد ساڈے نال بیٹھا۔ محمد ناشتہ کرے گا کیہڑی شے نال؟ کدو دے سالن نال۔ اسیں ناشتہ کراں گے جی انڈے نال، ہے نا محمد؟ منہ کوئی دھو کے آیا نا؟ نہیں دھو کے آیا نا منہ؟ اداں اٹھ کے آیا۔ چل جا توں منہ دھو کے آ، شاباش۔ چل کھڑا ہو، کھڑا ہو، شاباش، جلدی کر۔ لگدا فیر اداں ہی جداں نہیں دھوتا ہندا۔ جلدی کر، ناشتہ کر، چلیے فیر تینوں سکولے چھڈ کے آواں۔ کوئی نہیں جانا سکولے؟ کیوں؟ جانا وا؟ اچھا، چل شاباش، تیار ہو جا۔ نہیں۔ ہاں۔ نہیں۔ اگر تینوں انڈا وی دتا میں اپنا۔ چل توں انڈا کھا لویں۔ نہیں۔ ہاں۔ نہیں۔ مار وی پینی ہے۔ باہر نا دوبارہ بارش شروع ہو گئی ہے۔ سامان ساڈا باہر گلی چ پیا وا، اوہ چک لئیے۔ سویرے سویرے اسیں صفائی کر کے نا اگ بالی سیگی، کوڑا اکٹھا کر کے نا اگ لا تی ساری ایہنوں۔ اللہ کرے سڑ گیا سارا۔ موٹرسائیکل کڈھیا سیگا باہر کھیت جان واسطے، ٹائم نال جاواں گے۔ ایہنوں وی ہن اندر کریے۔ منجا پیا باہر، ایہہ وی اندر کرنا پینا۔ کیہڑی شے دا اکاؤنٹ بنا تا؟ جاز کیش والا۔ اچھا۔ انی چھیتی؟ ماشاءاللہ، رانا دا آ گیا بئی آئی ڈی کارڈ۔ ہاں، تنخواہ تاں آوے نہ آوے۔ تنخواہ جدوں آئے گی تے آئے گی۔ تاں اکاؤنٹ تاں پہلے بنا لا۔ کدوں آیا آئی ڈی کارڈ؟ اج دوپہرے۔ دوپہرے آیا؟ ہاں۔ اچھا، جانا فیر شامیں لاہور؟ نہیں، نہیں، ہجے نہیں جاندے۔ سویرے۔ سویرے؟ تینوں اگ پٹی سی، جدی میرا آئی ڈی کارڈ آیا، میں کپڑے پیک کیتے ہوئے، دستی میں لاہور چل جانا۔ لالا، تینوں پتہ فیر اگ جلدی، رانیاں دی اگ آ، جلدی مر جائے گی۔ اچھے دل والے لوک آں۔ لے رانا، چاہ لے۔ اج توں میرا بڑا نقصان کیتا اللہ دا بندہ۔ کیوں؟ تینوں دسدا میں کیوں۔ نقصان اداں ہو گیا نا، تیرا آئی ڈی کارڈ بن کے آیا، توں دستی جاز کیش تے گیا تے اپنا اکاؤنٹ بنا لیا۔ اللہ دا بندہ، توں مینوں دسدا بئی جاز کیش دا اکاؤنٹ بنانا وا، میں تینوں ریکویسٹ بھیجدا تینوں جاز کیش دے اکاؤنٹ واسطے۔ 50 روپے تینوں لبھدے، 50 مینوں لبھدے۔ ہن 50 جداں تینوں لبھے نا کلے نوں، اداں 50 مینوں لبھنے سیگے نال۔ او تیری خیر، ایہہ ڈیلیٹ کر کے نواں بنا نہ لواں؟ نہیں، ہن نہیں ڈیلیٹ ہونا نا۔ اچھا۔ ہن بس بن گیا۔ او تیری۔ کمپنی والے وی بڑے تیز آ۔ گھاٹا ہو گیا بہت بڑا۔ آہ، چاہ پی توں، آ لے۔ تے میں پہلے دس دیندا بیٹھے۔ کی کیتا توں اوہ؟ رات والا ولاگ دیکھیا میں پورا۔ میرا؟ ہاں۔ ماشاءاللہ، بڑی مہربانی یار تیری۔ لائک دو سی۔ دو سیگے؟ ہاں۔ نہیں، نہیں۔ اچھا، جیہڑا اج دوپہرے چڑھیا وا؟ ہاں۔ ہاں، ہاں۔ میں دوپہرے ہی دیکھیا، فیر لگدا چڑھدے ہی دیکھ لیا۔ ہاں۔ دو کمنٹ تے دو ہی لائک سی۔ نہیں، اوداں تاں چھ ست لائک ہو جاندے آ۔ کدے غرور نہیں کیتا۔ میں کدے غرور نہیں کیتا، بڑی چڑھائی ہے اپنی۔ چنگا بھلا نا پہلاں پیالیاں وچ چاہ پیدی سیگی، اوہ ایسا کپاں آلا رواج پیا وا، اوہ رس ڈبدے ہی کوئی نی وچ۔ اجے ہن نا مغرب دی اذان ہو کے ہٹی آ۔ آہ سامنے مغرب والی سائیڈ، جدھر سورج غروب ہندا نا، ساری سائیڈ جیہڑی نا ساری کالی ہوئی پئی بدل دے نال۔ بڑا گہرا بدل ہویا اس سائیڈ تے۔ موٹرسائیکل ساڈا باہر کھڑا، ایہنوں کریے اندر۔ ہوا نا چنگی تیز چلنی شروع ہو گئی ہے تے نال نال بجلی وی چمکنی شروع ہو گئی ہے تے ہوا ٹھنڈی چلدی پئی۔ اوداں اداں لگدا جداں نا پچھے کتے نا برفباری ہوئی ہوئے گی شمال آلی سائیڈ تے، ادھروں ہوا آندی پئی ساری۔ اسیں چلے آں ہن، ادریس ہناں دی تھریشر ہوئی کھڑی خراب، اوہدا فون آیا وا تے کچھ سامان لے کے جانا وا تے جا کے دیکھدے آں بئی ہویا کی آ۔ باہر راجو خیر۔ باہر راجو کی خیر آ۔ باہر راجو خیر، باہر۔ ایہہ باہر نکلدی آ۔ بس بھائی، آندے نال ویڈیو شروع تھی گئی ہے۔ ہاں، ایہہ باہر نکلدی ہے فیر۔ اتوں تینوں میں تیری کہہ کہیا سی، اتوں گھٹ رکھیں چوڑائی نا۔ تینوں دس کے وی بھیجیا سی، باہر نہ نکلے ایہہ۔ چوڑائی والا کم۔ انے کو دی خیر، چڑھ جائے گی۔ اوہ پلی نہیں نا کہ چڑھنی۔ آہ نہیں ٹائٹ ہندا ایہدا کابلے والے۔ کابلے ٹائٹ پار تے چڑھے آندے، اوہنوں پتہ ہی کوئی نہیں ہندا۔ چل۔ ہو گئی، ہو گئی، ہو گئی۔ پچھے کر لے ہن تھوڑا جیہا۔ پچھے ہٹا۔ لا کراں پچھے۔ تاں آہ ٹریکٹر دتیاں نے وچ کڈھ دے۔ ببو وی آ۔ حبیب، او حبیب، چھڈ دے، لیبر دا کھڑا، جیہنوں کم کرن دینا تے۔ منے، توں حبیب دی ڈریسنگ تے چیک کر۔ ڈریسنگ، او۔ کپڑے کتھے لے آئے اوئے؟ جو ٹائم لگدا نا، تاں میرے بھین کپڑے چاہیدے۔ میں کہندا کوئی پہچان ہی نہ کرے بئی پھر رہیا۔ ایہہ لال شرٹ دیکھ تے پوری لیبر ہی کھڑی رہوگی بھاویں اوتھے ہی اک جگہ تے۔ اوئے بھری چکیا کہ اگے جاندا نا۔ ایہدے پچھے ہوا بھری۔ پچھے ہوا بھجی جاندی ہونی آ۔ بھجی جاندی آ، مشک تے آندی آ۔ لال کپڑا دیکھ تے اوتھے بھجے پھردے ہندے آ۔ کال آئی آ، کال۔ آ یار۔ بھالے پر ابے کیہڑا پنڈ؟ چک رکھ۔ پچھے کھچ کے رکھاں؟ ہاں، اپنا چک رکھ۔ اچھا، چل۔ اوہنے تھوڑی چھڈ دے پتلی۔ پتلی نہیں جاندی ہیگی بھائی، توں جلے اپنا تقریر بند رکھ ماڑی۔ بس کر، بس کر۔ پچھوں بچائیں کو ہے تاں۔ اوئے پرے ہٹ جا اوئے۔ چلیے۔ ہاں جی، بارش شروع ہو گئی آ تے واہوا گزارا ہو گیا۔ تھریشر چالو کرا کے نا اسیں گھر آ گئے سیگے، ساڈے پچھے پچھے نا بارش وی آ گئی آ۔ کوشش لوکاں دی ایہی سی اج زمینداراں دی بئی جنا سرہوں نکل جاوے۔ کئیاں دی نکل گئی، کئیاں دی رہ گئی، کئیاں دی ہجے وچ گلی پئی آ، وڈھی ہوئی تازی آ ہجے وی، اوہ تکا نکل نہیں سکدی ہیگی۔ لگے پئے کسان وی اس کم نوں تے نال لیبراں لگیاں پئیاں بئی چھیتی چھیتی نا کم مک جاوے، پر بارشاں جیہڑیاں نا بہت کم خراب کردیاں پئیاں۔ تھریشر نوں مسئلہ بنیا سی، شافٹ نوں سلپ کر گئی سیگی، اوہ فیر جا کے سیٹ کیتی تے اللہ خیر کرے صحیح ہو کے چل گئی سیگی۔ ساڈا اج دا ولاگ انا ہی سیگا۔ باقی دعا ساڈی ایہی آ بئی اللہ تعالیٰ کساناں تے رحم کرے۔ جیہڑا دن چلدے پئے نا ایہہ آلے، ایہناں دناں چ تاں سونے دی بارش وی ہووے نا تے اوہ وی جیہڑی نا اوہ وی کم خراب کردی آ۔ ساڈا اج دا ولاگ انا ہی سیگا۔ امید ہے تہانوں ودھیا لگیا ہووے گا۔ کمنٹ کر کے ضرور دسیو۔ دعاواں یاد رکھیو۔ اللہ حافظ۔